ཆོས་གྲོགས་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ཞུས་ཏེ་དེ་རིང་གི་སློབ་ཚན་ཁག་གཉིས་པ་ཞུས་པ་ཡིན་ན། སྤྱོད་འཇུག་གི་ཤོ་ལོ་ཀ་62པ། དེ་ནི་ཕྱག་དཔེ་གཟིགས་པ་ཡིན་ན། བྱང་ཆུབ་སྙིང་པོ་མཆིས་ཀྱི་བར། སངས་རྒྱས་རྣམས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། ཆོས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཡི། ཚོགས་ལ་དེ་བཞིན་སྐྱབས་སུ་མཆི། ཟེར་དེ་ནི་རྩ་ཆེན་མིག་གསུངས་འདུག་ག་ལེ། དེ་ནི་ཡུལ་ཅི་གསུང་ང་མཛད་དེ་ནོག་ཞུ་ཉམ་པོ་དེ་ནི་ང་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཟེར་མཁན་ནི་དེ་ནི་རྩ་ཆེན་མོ་ཡིད་བཞིན་གྱི་ནོར་བུ་ཙོགས། ཡང་ན་དགོས་འདོད་ཐམས་ཅད་འབྱུང་བྱ་ཟེར་དེ་ནི་དཔག་བསམ་གྱི་ཤིང་། དེ་ན་ཙོགས་དེ་ནི་ང་དང་རིན་པོ་ཆེ། ཡང་ན་བྱང་ཆུབ་སེམས་མཆོག་རིན་པོ་ཆེ་པོ་མ་སྐྱེས་པ་སྐྱེ་ཅེས་སི་ཐབས་ལ། དང་པོ་དེ་ནི་ང་དང་ཚོགས་བསགས། ཚོགས་བསགས་ཅེས་པོ་ལ་དེ་ནི་མཆོད་པ་ཕུལ། དེ་ན་ཙོགས་ཕྱག་འཚལ་ཟེར་ལེ། ད་ལྟོ་སོང་ཚར་བའི་ཚེ་ནི་དེ་ནི་ང་དང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སྐྱེ་ཅེས་ལ་ཅི་དགོས་ནོག་ཞུ་ཉམ་པོ་སོ་སོ་སྐྱབས་འགྲོ་རྒྱལ་ལ་དགོས་ནོག་ཅི་ཟེར་ན་སྐྱབས་འགྲོ་མེད་པ་ཡིན་ན་ནི། དེ་ནི་དགེ་བ་ཅང་གང་དེ་ནི་སྨིན་ཐུབ་པ་མ་ནོག་ཅི་ཟེར་ན་སྡོམ་པ་ཡིན་ན་འདྲ། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཡིན་པ་ཡིན་ན་འདྲ། དེ་ནི་དཀར་པོའི་ཆོས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དེ་ནི་ང་དང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་སི་བརྟན་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་སྐྱབས་འགྲོ་ཡིན་ནོག་ཟེར། དེ་ནི་སྐྱབས་འགྲོ་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ནི་དེ་ནི་ང་དང་ཕན་ཡོན་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཅིག་དེའི་ནང་ནས་སྐྱབས་འགྲོའི་ཕན་ཡོན་བརྒྱད་ཅིག་གསུང་ང་མཛད་དེ་ནོག་ཧ་ལེ། དེའི་ནང་ནས་ཀྱང་དེ་ནི་ང་དང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཡང་ན་འཇུག་སེམས་སྐྱེ་ཅེས་སི་བརྟན་པོ་ལ་སྐྱབས་འགྲོ་དགོས་ནོག་དེ་བས་སྐྱབས་འགྲོ་དེ་ནི་ང་དང་མཛད་པ་ཡིན་ན། དེ་ནི་ད་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་པོ་སྐྱེ་ཡོང་ཅེས་ཅན་གྱི་གསུངས་པ་ཟེར་ནི་དེ་ནི་ང་དང་སྐྱབས་འགྲོ་གསུང་ང་མཛད་དེ་ནོག་ཧ་ལེ། དོན་དག་པོ་ཅི་ནོག་ཞུ་ཉམ་པོ་དེ་ནི་ཕྱག་དཔེ་ལ་གཟིགས་པ་ཡིན་ན། བྱང་ཆུབ་སྙིང་པོ་མཆིས་ཀྱི་བར་རེ་ཞུ་རུ་ཧ་ལེ། བྱང་ཆུབ་སྙིང་པོ་ཟེར་ཉམ་པོ་བྱང་ཆུབ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅི་དང་དེ་ནི་ང་དང་ཐེག་པ་གསུམ་གྱི་བྱང་ཆུབ་ཡོད་ཀྱག་ཡིན་ན་ཡང་ཨི་བྱང་ཆུབ་པོ་སུ་དགོས་ནོག་ཞུ་ཉམ་པོ་རྣམ་པ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་ཡེ་ཤེས་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ལ་བྱང་ཆུབ་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། དེ་ནི་བྱང་ཆུབ་པོ་དེ་ནི་སྙིང་པོ་རུ་ཞུ་ཉམ་པོ་སྙིང་པོ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅི་དང་མང་པོ་ལ་གོ་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་ཧ་ལེ། འོ་མའི་ནང་གི་སྙིང་པོ་མ་རེ་སྙིང་པོ་ཟེར་མཁན་ཙོགས་དང་ཡང་མེད་ན་དེ་ནི་ང་དང་དོན་དག་སྙིང་པོ་ཟེར་མཁན་ཙོགས་དང་དེ་ན་ཙོགས་སྙིང་པོ་ཟེར་མཁན་པོ་ཡིན་ནང་ན་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་བྱང་ཆུབ་སྙིང་པོ་མཆིས་ཀྱི་བར་ཟེར་ཉམ་པོ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་ནང་ནས་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ། ཡང་ན་དེ་ནི་ཁག་ཆེ་ཤོས་པོ་དེ་ནི་གཙོ་བོ་ཞུས་ཏེ་ནོག་ལེ། བྱང་ཆུབ་སྙིང་པོ་མཆིས་ཀྱི་བར་ཟེར་ཉམ་པོ་བྱང་ཆུབ་སྙིང་པོ་རྣམ་པ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་ཡེ་ཤེས་མ་ཐོབ་ཀྱི་བར་དུ་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཅི་ཡིན་ཟེར་ན་ད་ནམ་ཚུགས་པ་དེ་ནི་ང་དང་སྐྱབས་སུ་ཆ་ཅེས་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ནི་སོ་སོ་རང་རང་སོ་སོ་ལ་བྱང་ཆུབ་སྙིང་པོ་ཡང་ན་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་མ་ཐོབ་པའི་བར་དུ་དེ་ནི་སྐྱབས་སུ་ཆ་ཡོད་ཞུས་ཏེ་མཆིས་ཀྱི་བར་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། སུ་སྐྱབས་སུ་ཆ་ཡོད་ཟེར་ན་སངས་རྒྱས་རྣམས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆི་ཟེར། དེ་ནི་དང་པོ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་མའི་ནང་ནས་སངས་རྒྱས་ལ་སྐྱབས་སུ་ཆ་ཡོད་ཞུས་ཏེ་ཡ་ལེ། དེ་ནས་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་དང་མཉམ་དུ་ཆོས་དང་ཟེར། དེ་ནི་ཆོས་ལ་སྐྱབས་སུ་ཆ་ཡོད་ཟེར། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཡི་ཚོགས་ལ་དེ་བཞིན་སྐྱབས་སུ་མཆི་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ནི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་འཕགས་པའི་དགེ་འདུན་རྣམས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆི་ཟེར། རྡོག་རྡོག་བཅོས་པ་ན་སངས་རྒྱས་ཆོས་དགེ་འདུན་དགེ་འདུན་པོ་དེ་ནི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་དགེ་འདུན་ལ་སྐྱབས་སུ་ཆ་ཅེས་ཡིན་ཞུས་ཏེ་ནོག་ལེ། ད་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་དགེ་འདུན་ལ་སྐྱབས་སུ་ཆ་ཡོད་སྐྱབས་སུ་ཆ་ཡོད་ཟེར། ཆ་ཟེར་ས་པོ་ཅི་ནོག་འགྲོ་ཅེས་ནོག་ལེ། འགྲོ་ཟེར་ན་དེ་ནི་ང་དང་ཅི་སོང་ཟེར་ན་ང་དེ་རུ་ཆ་ཡོད་ཟེར་མཁན་པོ་སྐྱོད་ཅེས་ཅན་པོ་ནོག་པ། འགུལ་ཅེས་ཅན་པོ་ནོག་པ། ཅི་ཆ་ཡོད་ཟེར་ན་སངས་རྒྱས་ལ་སྐྱབས་སུ་ཆ་ཡོད། སངས་རྒྱས་ལ་སྐྱབས་སུ་ཆ་ཡོད་ཟེར་ན་སངས་རྒྱས་པོ་ཁྱེད་རེ་ང་དེ་ནི་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་ཡང་ན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་གོ་འཕང་སྟོན་མཁན་ནི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཡིན་པ་ངས་ཁས་ལེན་ཅོ་ཡོད་ཞུས་ཏེ་ནོག་ལེ། ཡང་དག་པ་ཁས་ལེན་པ་ཡིན་ན་སྐྱབས་སུ་སོང་ཟེར་ནོག་སྐྱབས་སུ་མཆི་སྐྱབས་སུ་མཆི་ཟེར་མཁན་པོ། དེ་ཁོར་ཅི་ལ་ཆ་ཅེས་སི་དོན་དག་མ་ནོག་སྐྱབས་སུ་མཆི་ཟེར་མཁན་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་རང་གི་སེམས་པོ་ཁྱེད་རེ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་དེ་ནི་ད་ཁས་ལེན་ཅིག་ག་ཆ་དགོས་ནོག་སེམས་པོ་ཅི་ཁས་ལེན་ཟེར་ན་སངས་རྒྱས་པོ་རང་ང་དེ་ནི་བླང་དོར་གྱི་གནས་སྟོན་མཁན་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་སྐྱབས་འགྲོ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་པོ་ཁྱེད་རེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་གོ་འཕང་སྟོན་མཁན་ནི་དེ་ནི་སྟོན་པ་པོ་ཡིན་པ་དེ་ནི་ངས་ཁས་ལེན་ཅོ་ན་དེ་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི་ཟེར་མཁན་སོང་ཟེར་ནོག་དེ་ན་ཙོགས་ཆོས་ཟེར་མཁན་པོ་སངས་རྒྱས་ཟེར་དེ་ནི་ང་དང་ཁོ་རང་རྙེད་མཁན་ནི་དེ་ནི། ད་ཆོས་གཟུགས་ཀྱི་སྐུ་ཡང་ན་དེ་ནི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་གོ་འཕང་པོ་ཁྱེད་རེ། དེ་ནི་སྟོན་མཁན་པོ་ཁྱེད་རེ་ང་དང་སྟོན་མཁན་པོ་ཁྱེད་རེ་ཏོ་ཁྱེད་རེ་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་སི་ཐབས་ལམ་ཡིན་པ་ལ་དེ་ནི་ངས་ངོས་འཛིན་ཅོ་ཡོད་ང་ཁས་ལེན་ཅོ་ཡོད་ཟེར་མཁན་པོ་སྐྱབས་སུ་སོང་ཟེར་ནོག་དེ་ན་ཙོགས་དགེ་འདུན་ཟེར་མཁན་པོ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་དེ་ནི་འཕགས་པའི་ཚོགས་སི་དགེ་འདུན་ཡང་ན་དེ་ནི། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་སི་ཐབས་ལམ་པོ་དེ་ནི་ཤེས་མཁན་པོ་ཕྲ་ཞིང་ཕྲ་བ་མངོན་སུམ་དུ་ཤེས་མཁན་པོ་ང་དེ་ནི་ཆོས་ད། སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་གོ་འཕང་སྟོན་མཁན་ཡིན་པ་ལ་ཡ་ཏོ་ཡིན་པ་ལ་ཟླ་གྲོགས་ཡིན་པ་ལ་དེ་ནི་ངས་ཁས་ལེན་ཅོས་པ་ཡིན་ན་ནི་སྐྱབས་སུ་སོང་ཟེར་ནོག་ལེ། རྡོག་རྡོག་བཅོས་པ་ན་དཀོན་མཆོག་གསུམ་སྐྱབས་གནས་ཡང་དག་ཏུ་ཁས་ལེན་པ་ལ་ནང་པ་ཞུས་ཏེ་ནོག་པ་ལེ། ཏོ་སོང་པ་ཟེར་ནི་དེ་ནི་ཁས་ལེན་ཅོ་དགོས་ཟེར་ནོག་ཏོ་ཁས་ལེན་མེད་པ་ཡིན་ན་ནི་དེ་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི་སྐྱབས་སུ་མཆི་ཟེར་ཁ་ནས་གཅིག་པོ་ཟེར་རེ་ཕན་མ་ནོག་སེམས་མིན་དེ་ནི་ང་དང་སངས་རྒྱས་པོ་དེ་ནི་ལམ་སྟོན་མཁན་ཡིན་ཅེས་སངས་རྒྱས་སི་ཆོས་པོ་ཁྱེད་རེ་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་སི་དེ་ནི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་སི་ཐབས་ལམ་བསྟན་ཅེས་ཐབས་ལམ་ཡིན་པ་ངོ་ཅོ་ཅེས། དེ་ན་ཚོ་ངོས་འཛིན་ཅོ་ཅེས། དེ་ནི་ང་དང་འཕགས་པའི་དགེ་འདུན་པོ་ཚང་མ་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་སྒྲུབ་པ་ལ་ཡ་ཏོ་ཡིན་ག་རོགས་པ་ཡིན་པ་མཛའ་བོ་ཡིན་པ། དེ་ནི་ཁས་ལེན་ཅོས་པ་ཡིན་ན་ནི། ཅི་ནོག་ཞུ་ཉམ་པོ་དེ་ནི་སྐྱབས་སུ་སོང་ཟེར་ནོག་ལེ། སྐྱབས་སུ་མཆི་ཟེར་མཁན་པོ་ཁས་ལེན་ཅིག་ཧ་གོ་དགོས་ཟེར་ནོག་ཞུ་ཅེས་ནི་ཡ་ལེ། ད་དེ་སྟིང་པོ་ནི་དེ་ནི་ད་ཤོ་ལོ་ཀ་63པ་ཞུས་པ་ཡིན་ན། ཕྱོགས་རྣམས་ཀུན་ན་བཞུགས་པ་ཡི། སངས་རྒྱས་རྣམས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས། ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོ་ང་རྣམས་ལ། ཐལ་མོ་སྦྱར་ཏེ་གསོལ་བ་ནི། ཞུ་མཁན་པོ་ཅི་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཞུ་ཉམ་པོ། ད་དེ་ནི་ང་དང་སྐྱབས་འགྲོ་གསུངས་བཏང་པ་ཟེར་ནི་ད་ང་དང་སྡིག་པ་བཤགས། ད་སྡིག་པ་བཤགས་བྱ་ཟེར་པོ་ལ་དེ་ནི་ང་དང་སུའི་མདུན་ལ་དཔང་པོ་སུ་ཡིན་ཞུ་ཉམ་པོ། ཕྱོགས་རྣམས་ཀུན་ན་བཞུགས་པ་ཡི་ཟེར་ནི་ཕྱོགས་བཅུ་ན་བཞུགས་པ། ཕྱོགས་བཅུ་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ནི་ང་དང་ད་དང་པོ་མཚན་ཉིད་དེ་སྤེ་ཆ་ལབ་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན་དེ་ནི་ཕྱོགས་བཅུ་ཟེར་མཁན་པོ་ལབ་པ་ནོག་ལ། ད་ཕྱོགས་བཅུ་དེ་ནི་ཚང་མས་མཁྱེན་ནས་འགྲོ། དེ་ནི་ཕྱོགས་བཅུ་ཟེར་མཁན་པོ་ཤར་ལྷོ་ནུབ་བྱང་། ཤར་ལྷོ་མཚམས། དེ་ནི་ལྷོ་ནུབ་མཚམས། ནུབ་བྱང་གི་མཚམས། སྟེང་འོག་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཕྱོགས་བཅུ་ནོག་ལ། ཕྱོགས་བཅུ་ན་བཞུགས་མཁན་ནི་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ན་དེ་ཚང་མ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ང་སྡིག་པ་བཤགས་བྱ་ཟེར་དཔང་པོ་ལ་དེ་ནི་བཞུགས་ཤིག་ཟེར། དེ་ནི་དང་པོ་དེ་ནི་ད་སྡིག་པ་བཤགས་པའི་བཤགས་ཡུལ། གསོལ་བ་འདེབས་བྱ་ཟེར་ཡུལ་པོ་ལ་དེ་ནི་ངོས་འཛིན་བྱོས་ཟེར་དེ་ནོག་ལ། ཕྱོགས་རྣམས་ཀུན་པའི་སངས་རྒྱས་ཀུན་ངའི་སྡིག་པ་བཤགས་བྱ་ཟེར་དེ་ནི་ཡུལ་ཡིན། ཁྱེད་ཀྱི་མདུན་ལ་བཤགས་ཡེད། ངེད་ཀྱི་མདུན་ལ་བཤགས་ཡེད་ཟེར་མཁན་པོ། ཏོ་ཡིན་ད་ཡིན། དེ་ནི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས། ཡང་ན་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཀུན་ན་དེ་ནི་ང་དང་ཅི་ཡིན་ཞུས་ཉམ་པོ། སྡིག་པ་བཤགས་བྱ་ཟེར་ཡུལ་ཡིན། ད་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཡིན་པ་མ་ཟད་དེ་ནི་ང་དང་ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོ་ང་རྣམས་ལ་ཞུ་ཉམ་པོ། དེ་ནི་སྙིང་རྗེ་ཆེན་པོ་ཟེར་ན་འགྲིག་ཡ་ནོག། ཡང་ན་སངས་རྒྱས་ལ་ཞུས་པ་ཡིན་ན་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོ། ཡང་མེད་ན་དེ་ནི་ང་དང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་མེད་ན་སྙིང་རྗེ་ཆེན་པོ་དེ་ནི་རྒྱུད་ལ་ལེན་མཁན་ཚང་མ་ཅི་ཡིན་ཞུ་ཉམ་པོ། ངའི་སྡིག་པ་བཤགས་བྱ་ཟེར་དེ་ནི་ཡུལ་ཡིན་ཟེར་རེད་ད། མདོ་ཐོག་ཆོས་པ་ཡིན་ན་སྡིག་པ་བཤགས་བྱ་ཡུལ་པོ་སངས་རྒྱས་ཆོས། སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཉན་ཐོས་ཀྱི་ཚོགས་ཟེར། སྙིང་རྗེ་ཆེན་པོ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅི་དང་། ཉན་ཐོས་ལ་སྙིང་རྗེ་ཆེན་པོ་ཡོད་ཀྱག་མེད་ཀྱག་ཟེར་རེ་རྩོད་པ་མང་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག། ཡི་དྭགས་ས་ང་དང་སྙིང་རྗེ་ཆེན་པོ་ང་རྣམས་ལ་ཟེར་མཁན་པོ། སྙིང་རྗེ་ཆེན་པོ་ཟེར་ཉམ་པོ། ང་པད་དེ་ནི་ང་དང་སྙིང་རྗེ་ཆེན་པོ་ཟེར་མཁན་པོ་ཞུས་ཏེ་མ་ནོག། ཡིན་ན་ཡང་ང་དང་ས་སྙིང་རྗེ་ཆེ་ཡོད་དེ་ནོག། ཉན་ཐོས་ཀུན་ལ་དེ་ཀུན་དེ་ནི་ཅི་ཡིན་ཞུ་ཉམ་པོ། ཁོང་ང་དེ་ནི་ཐལ་མོ་སྦྱར་རེ་དེ་ནི་ངའི་སྡིག་པ་བཤགས་བྱ་ཟེར་གསོལ་བ་བཏབ་བྱ་ཟེར་ཡུལ་ཡིན་པ། ངོས་འཛིན་བྱོས་ཡོད་ཟེར་ས་པོ། ཐལ་མོ་སྦྱར་ཏེ་གསོལ་བ་ནི་ཟེར་མཁན་པོ་ད། སྡིག་པ་བཤགས་བྱ་ཟེར་དངོས་གཞི་ལེབ་བ་ཟེར་དེ་ནོག་ཡ་ལེ། ད་ལྟ་ཆོས་པ་ཡིན་ན་སྤྱོད་འཇུག་གི་ལེའུའི་ནང་ལོགས། དེ་ནི་འདོམ་བཏང་པ་ཡིན་ན་མདང་ངས་དེ་ནི་ཞུ་མཁན་ཚོགས་ལ་ནི་ཚོགས་བསགས་བྱ་དང་། གཉིས་པ་ལ་དེ་ནི་ང་དང་ཕྱག་འཚལ་བྱ་དང་། གསུམ་པ་ལ་དེ་ནི་ང་དང་སྐྱབས་སུ་ཆ་བྱ་དང་། བཞི་པ་ལ་སྡིག་པ་བཤགས་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ནོག་ལ། ད་སྡིག་པ་བཤགས་བྱ་ཟེར་པོ་ལ་དེ་ནི་ང་དང་ཡུལ་པོ་ལ་སངས་རྒྱས་དེ་ནི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཉན་ཐོས་ཀྱི་ཚོགས། དེ་ཚང་མ་དེ་ནི་ངའི་སྡིག་པ་བཤགས་བྱ་ཟེར་དཔང་པོ་ཡིན་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཡ་ལེ།